Alhamdulillah, pengajian kita pada waktu enda enggo selesai. Semoga kita bisa memetik hikmah dari yang enggo Ustaz sampaikan dai tu. Amin. Semoga Kampung Toro enda selalu diberi keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Amin. Kali kedua Ustaz mengisi tausiah di Kampung Toro enda. Maaf, Ustaz, bagaimana ini kita? Alhamdulillah, tu, bagi nai Ustaz diundang mi luah kota untuk mengisi tausiah agama mang. Oh, bisa. Jadi, kuharapkan semoga ketika nahan tausiah agama tole di Kampung Toro enda, mari kita berbondong-bondong. Ue, Ustaz. Alhamdulillah, semangat yang luar biasa, semangat pemuda. Makasih, Ustaz, ah. Sama-sama. Baik, kita akhiri dulu kegiatan. Boleh, Ustaz. Nanti segen tole ma kota, Ustaz? Mula segen kebetulan di Toring, Dinda, cuman lot acara di keluarga. Oh, keluarga. Ue. Mungkin untuk minggu depan baru mo Ustaz mi luah kota tole. Hati-hati, Ustaz. Kita akhiri dulu kegiatan kita pada hari ini dengan mengucapkan hamdalah bersama-sama. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Loh, bagi si mbuka lagi lah kandang lembu ki. Miki no, nggo sisi tukang jagen tu. Oh, ah. Kan kucek langsung. Ha! Ah, kau ada cek makan teh? Aku, Pak Kecik. Makan dike. Wah, aku. Wah. Tong mangko koru, ge? Ue, mo kita nggo janji. Oh. Lalu tepat waktu i. Kono ke bako honda bade. Bepere ko kidang kono. Biasa payah dalan kai men, kandang lembu men. Iyo, bagi ngo? Bepere ke honda aku ben. Salah ko pedalan mi, ge? Kaen ko tole de kaen. Ya, i ndi ge si mantapna kan? Aku dah mi. Di jemping kan? Go soda ko gia. Jadi kude mang go jopi ge. Tambah lancak mang gia. Yo, i muris masalah hidup pas lancak lagi, adip anak mudi. Oh. Dua minggu lagi habis chip. Dah, oke, di mulu. Telepon. Chip, ge, berhenti. Oke. Ah. Memang pas en. Aku sama aku mau Pak Kecik en. Ndokken aku nggo ko mi Kampung Toro en. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, Pak Kecik. Assalamualaikum. En aku Ustaz Madi. Assalamualaikum. Kai tu lusunmu ge? Ah, Pak Kecik ge. Jam ge en, entah ma ia di kebunna ge, lembuna ge nen kepangan digalong kalak kambing. Oh, begi ngo ge. Tainget aku dike nai mang oge en. Biasa ge merjudi. Astagfirullahaladzim. Ue, ue, ue. Jadi ge jumlah chip ge nen nggo bamu 107 B. Ko toho ko nai? Cik. Ah, jadi ge nen ko terutang 3 juta nai. Ah, ue, ue, Cik, ue, Cik. Digan tempona kita bain i, digan bisa bayar ko? En mo sedang aku ceritaken bamin, Cik. Kade pe masalahmu ge nen ge? Enda mo, Cik. Ah. Udoku menjudi mi keracunen ke sebelah sawit ade. En mo ko singken, utangku bari, ibo sepayah aku galak dengi. Bagi ngo ge? Berarti gara-gara udomu si pejudi, harat aku rugin ge? Oh, oda bisa. Masya Allah. Sehat-sehat Pak Kecik dai. Mana musim bagi Pak Kecik en. Berarti orang pemain situ je tu. Oke. Ah. Jadi utangmu si 3 juta, sekarang kan dia engko bangke. Nggak ngasih nanya ko. Nah. Alhamdulillah. Masalah utang oke kan. Nah, dokken mo ID-mu dai. ID. Enda, Cik. Ah, kata kirim piga B bamu tole en. 50 B en lagi ya. Oh. Astagfirullahaladzim. Permainan-permainan dilarang Allah ini. Ya Allah. Oke, Cik. Oke, becik lo, langsung kan. Jadi oke, ah. Order-order chip mang kan. Ah. Rendang dulu, rendang dulu. Oh, lagi tama pemenang, ah, biar tumpuh kami tumpuh. Pecah na pen. Oh, kemkali kuda pepunguan. Mereka menang biasa ni, langsung judi. Ini lebih. Ulang kali ke, bisa pakai cituk. Menimbang lu mancing ke manen. Begini loh. Aku sudah menang ken. Ini pecah. Apep. Beren chip ni. Chip nemu. Oh ya, aku kemen deminuan. Masih dekah. Aku oda payah menang dua kali, Cik. Eh, dah senina. Kono lot di gelas kono kade, dua kali menang. Mula aku sakali porenge. Mula kono, tumpuh aming tumpuh. Tumpuh kabah. Ah, ulang ribut kom kom. Asa bila dapat ita uki, si menang ita. Dalan medan tentu kan. Kenen. Oh, kehaming, kehaming dah. Urusan. Mo ke ben kemudian kenen mo. Oh, mati. Cik, karena i burung dah idah. Kade? Oh, burung. Burung lah. Burung manuk. Oh, apa super win dah? Pelan ko. Bledah. Sapak. Kalau kukira, mate kono en. Hei, hei. Oke, oh, kacau kenen. Kade? Tama pakai jangaru. Kutangkup, kutangkup, kutangkup. Dengar. Hah? Ya, ada apa, Bi? Nak kemenangan, nak kita sekali nai, nah. Nenggo kia kelewatan nen. Pemilakan kampung kau kenen. Nenggo kia nggak mace-mace, ha? Sakit pun. Memang ini mace, Cok, di mace. Ini kebalik kita deh. Mace. Kono salen, emang orang waras yang kecil. Tuh. Kade, cila. Tuh ada kau waras. Kono waras. Yo, yang sama. Iya. Bawa ada kau nih. Bangun ni. Wah. Cik, sila bangun, Cik, sila, sila. Ai, kono en. Orang tua pe kiben ko. Cik, Cik, bangun, Cik. Ah. Biasa sumang kenggen. Lu unah apa kalap ibu ben kenen. Ah. Oda, Cik. Ini laku balik kami, Cik. Ah, balik terus balik. Sumbayang ke, sumbayang. Cik. Kenapa ya? Cok, Cik. Lewat, lewat, lewat. Lewat. Maaf, Cik, dah. Ah. Balik terus. Cik. Eh, Cik, sabar, apa galak? Hei, kali ini.